বাতাসা, বাতাসা, এ ভাই, বাড়ি যাবে। কিতা অইছে? চিল্লাইরা কেনে? চিল্লাইরাম, সাধে চিল্লাইরাম। আচ্ছা, কও তে, কিতা অইছে? তোর ফুয়া কই? কামো গেল না? বেটার কাম আটটাই, আমারে ফোন দিয়া কয়। আমি কিতা কইতাম রে সোনা? আমি তো সকালে খাওয়াইয়া কামো পাঠাইলাম। তোর চুরা ফুয়া তো কামো গেছে না, মেস্তরির কাম আটটাই, আইজ তার বাড়িত আও, বুঝছো নি? তারে আমি পিটমু, বুঝবো হে। খালি পিটাই বাবা। এই, কানো আছলে রে? কুনু কানো নাই বাবা। এই চুরা ফুয়া, কামো গেলে না কেনে? মেস্তরির কাম আটটাই, তোরে আইজকে কাটিলিমু। ও না, আমি কামো গেছি বাবা, তো জানি মোরা কাছে লিখে রাখো, ভাই, নাই দৌড়িয়া আইছি আমি আগতাম। ওই যে আমি আগতাম গো। যাও গো, টাট্টিটা আইনা তার তলে দো, হে আগতো। ওই গো মাইজি, জলদি দেও গো। এই চুরা ফুয়া, দাদারে কিতা আদা বড়া নি কাটনি? ও না, তাই শরম, তাই শরম। তুমি আমার দাদা অইয়া গেলে, তুমি আমার বাবা। আইজ কিবা রে ফুয়া, বিলাই জেলা একবারে মারইন না নি, তোরে কিবা মারিলাই? ও চুরি গো মাইজি। এরে খবরদার, আমার ফুয়ারে মারবায় না কইয়া দিলাম। হে? ফুয়া কির আলত দেখবে? ফুয়ারে মারতাম না, না নি, আইজ কিবা তে তোর পিঠিত কষ্টা দিলাই। এরে বাবা, বাস্তা কিন্তু দিন গড়বড় অই গেছে। আমার কান্না নাই, মারবা না, না করলাম। কিতা, কিতা? হুনরায় নি ফুয়ার মাত রে, তে তো কিবা মা ফুয়ারে একলগে দিলাইতাম। এরে, এরে, কিতা কইতা চাইরা তুমি, হে? এরে, তাইন আবার কিতা কইতা? তোমার গো মাই সব তুমি চলি। গঠন ছাড়াই বেটারে যে বিয়া বইলা গিলা গুয়া কান্দা লাগার লাম্বা। উবা রে বুয়া, আমার ইজ্জত ধরিয়া টান দেয় তো রে। করি যা, করি যা, মারি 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 ফালাই দিমু। এ, দেখলায় নি, হয়তো গো গড়িও বেমরার বা সুনা, গরু কুনু বা করতো না। খবিছর বাচ্চা, আই যায় রে বাড়ি। লইয়া খাইলো বকর ফুয়া। এরে, অত বেল থাকি কিতা করাম, তোমার কানে দি যায় না নি? কিতা? মুরগি চুরি করতে করতে কার খেতর লাউ আর ফাতা গিয়া চুরি করিয়া লইয়া আইছো? যে চার, ও তোর খাবার দরকার, অত মাত মাতছ নাকি তুই? আমি চুরির মাল তো খাইতাম পারতাম না, তোমারে কইছি আমি কামো যাইতায়। এই, খালি চিল্লাচিল্লি করিস না রে গো, কইছি নি তোরে, আমার কাম কাজ করতে ভালা লাগে না। ও সোনা রে, তোমার কাম কাজ করতে ভালা লাগে না, না নি? চুরি করতে ভালা লাগে আর গুন্দা খাইতে ভালা লাগে। এই, চুরি কিতা তোর বাপর ধন করলাম নি গো? আমি মাইনষর ধন চুরি করলাম, তোর মুখ কান্দা বন্ধ করি লাগো। কেনে তুমি চুরি করিয়া খাইতায়? আল্লায় তোমার আত দিছইন, পাও দিছইন, সুস্থ বানাইয়া দিছইন, তারপর তুমি মাইনষর ধনর প্রতি অত লোভ কেনে? জানে করগো বেটি, কতদিন বাড়ি বাড়ি মগল দেখিতাম। এরে, অত বেটাগিরি দেখাইও না। চুরর মার বড় গলা, মাইনষে কথা কয় ঠিকই কয়, যত বড় মুখ না অত বড় কথা। শান্তি দিতে না গো মাই, বন্ধুর তুকু তুকু বই। ডেইলি, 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 ডেইলি প্রত্যেকটা দিন সকাল গুলা গাছ বেড়া ধরা। কুন বেটিয়ে গাউর বাজার জামাইর লগে ইলান দরবার করে কছাইন আমারে? হাছা নি, ইতা বেটিন্তর জামাই না নি, তোমার মতো মুরগি চুর নাই, আল্লার 30 দিন যে দরবার করতো। ধুর, ধুর, সকালকুর টাইম কুফা লাগাইছে, মাথাটা নষ্ট করিলছে। ব্যবসা বাণিজ্য আর অইবো নি, বুঝো জান। যাও, যাও, বারে যাও, আমিও একটা ফ্রে আমার বাপর বাড়িত গেলাম, আইয়া আর ফাইতায় না। ও, চুরি মাল খাইছো, খাইছো। আফজল, তোমারে রাইতে আমি কতটা ফোন দিছি, ফোন তো ধরলায় না, আবার অফ করিয়া রাখছো। হুনো সুমি, তোমারে আমি কত দিন কইছি, কতবার কইছি, আমি তোমারে বালা পাই না, তে আমারে ফোন দেও কিতার লাগি? কেনে বালা পাও না, আর কিতার লাগি বালা পাও না? আমি কিতা দেখতে অসুন্দর নি? সুমি, তুমি তা বুঝতায় না, প্রেম ভালোবাসা সুন্দর দি আর ধন সম্পদ দি অয় না। তে কিতা দি অয়? আজকে আমারে একটা বুঝ দিয়া যাইবায় তুমি। একটা জিনিস চিন্তা করি দেখো, তুমি বড় লোকর ফুরি, তোমার বাপ মেম্বার, আর আমি গরিবর ফুয়া, এর মাঝে চাই চাকরি কুনতা নাই। তোমার লগে আমার যায় নি? আফজল, গরিব ধনী সব মানুষ, আর আমি তোমারে ছাড়া বাঁচতাম না। হুনো সুমি, আবেগ দিয়া দুনিয়াই চলে না, বিবেক দিয়া চিন্তা করো। আফজল, আমি আবেগ দিয়া চিন্তা করাম না, আমি বিবেক দিয়াও চিন্তা করাম। তুমি একটা বার বুঝার চেষ্টা করো, আমি তোমারে কতখান বালা পাই। বুঝরাম তুমি আমারে বালা পাও, কিন্তু দুই দিন বাদে যখন তোমার বাপে বড় লোক ফুয়া দেখিয়া বিয়ার মাত আইন্নইবা একটা, তখন কইবায়, "আফজল, আমার কিচ্ছু করার নাই।" আফজল, তুমি আমার উপরে বিশ্বাসটা রাখো, আমার আব্বা ই ধরনর না। বুঝরাম, কিন্তু কুনু বাপে চায় না একটা বেকার ফুয়ার গেছে তার ফুরি বিয়া দিতো। তুমি একটা বার চিন্তা করি দেখিও। দেখি সুমি। আল্লাহ, ই মানুষটারে আমি কিলা বুঝাইতাম? শুনন দুরুয়া, আও অখন, আও অখন, খালি আও, খালি ফিটিলিমু। কিতা রে হাসিম, ইনো বইয়া কান্দছ নি? কিতা অইছে তোর? এরে রে ভাই, হুন। দূর বেটা, কিতা হুনতাম, কান্দছ কেনে, অখান আগে ক। আমি কই কান্দিরাম, আমি কই কান্দিরাম বা? অনো দেখি বে তোর চউখ মুখে পানি পড়ে। ইতা তো চউখে কান্দের, আমি কুনু কান্দিরাম নি, শুনন দুরুয়া। তুই তো দেখা যায় রে আস্তা একটা গাছ বলদ। দূর রে বা, মনাই ভাই, আমি বলদ কিওর বা? আমি মন্তাজ আলীর ফুয়া আব্দুল হাসিম। আচ্ছা বুঝছি, ক তে আগে ইবায় কান্দিয়া দৌড়ি দৌড়ি আইলে কেনে? অতো বাবায় দৌড়াইয়া দিছইন বা, আমি কাম বাগা মারছি করি। ও, এ হাসিম, তুই কি জাত কাম করছ? কছাইন ভাই রে। এরে, রাজমিস্ত্রির যুগালি রে ভাই, ইতা যে কষ্ট রে ভাই, বুঝছস নি? মনো অয় আল্লায় আমার কান্দা আয়, বুঝছস নি? ও মাইজি। ও হাসিম রে, সাইজ কান্দিবি রে ভাই, আগলো হার্ড ব্রেক মারিয়া রাখ। ই মারছি, অখন ক। এ হাসিম, যাইতে গিয়া করি উড়াতাড়া করছ কেনে? ভাই রে একখান কথা হুন, অখন কিতা তুই চাইরে নি রাজমিস্ত্রি কাম আর করতে? না রে বা, কইলাম নি, ইতা কাম যে কষ্ট। তে তো গুরু আমার কামো লাগানি লাগে। কিতা বা, টাটাই গেলা কেনে? না, না, তোর কাম একু যুগার করলাম। আগে কও ভাই, ইতা কিতা কাম? দৌড়াদৌড়ির কাম, অলান দৌড়াইতে ধরতে পারবে নি? ইতা পারবো রে ভাই, ইতা পারবো, ইতা তো কষ্ট নাই। তে হুন। আচ্ছা, অখন কও চাইন, আমার রুজ কত দিবায়? তুমি ডেইলি 100 টেকা করি রুজ দিবায়। ইয়া আল্লাহ, তো তুমি বেশি কইছো। অখন, অখন লাগাই দে রে ভাই। আইও, আইও। আর বলতা জানি যে কত কোটি কাজে তোমার গাড়ি লিবো না, গাড়ি। আব্বা, আব্বা। কিতা বেটি, তুই কি কান্দি কান্দি বাড়িত আস? ও বেটি, মুরগি চুরা মনে অয় মারছে না কিতা তোরে? আব্বা, আব্বা, আমার একটা কথা কও চাই, তুমি কিলান পারলায় অউ মুরগি চুরা মনার কাছে আমার বিয়া দিতায়? আচ্ছা কও চাই, আমি কিতা তোমার অলান বুঝা অই গেছলাম নি? ও বেটি মাই, মুরগি চুরা অইলে তোর জামাই, গরু চুরা অইলে তোর জামাই। মাই গো, জামাইরে ইলা কইতো পারে না। তুমি যাই কও আব্বা, আমি তোমার একটা সাফ সাফ কথা কইয়া দিরাম, আমি অউ মুরগি চুরা মনার ঘর আর করতাম নায়। মাই গো, বাবায় তো আগে জানতাম না, এগু চুরার ঘরর চুরা, তাও আবার মুরগি চুরা। ও বেটি, গরু চুরা অইলে বালাই অইতো এগু উচ্চ জাতের। আচ্ছা, রাগ করি আইছো যেতু, আরে, ঘরো যাও মাই, ঘরো যাও। যাইরাম, অউ মনা চুরা আইলে কইবায় আমি ইকানো নাই। আচ্ছা, আচ্ছা, বাবায় দেখমু নে, বাবায় দেখমু নে। প্রেশারো ফালাইলায়, আরে। পুরি, আমার পুরি লইয়া আমি পুরা প্রেশারো পড়ি গেলাম। পুরি তো, কিতা অইলো? এই হাসিম, ওই যে মুরুগ আগলো সরি গেউ দৌড়িয়া গিয়া, যা। আরে বাবা, ধরবো না রে বাবা। এই, ফেমাইছ না। ও ভাইজি। হায় রে আল্লাহ, হারতে ধরা খাওয়াইয়া। এই ফেমাইছ না, দিমু একটা। আচ্ছা, বন্ধ করলাম রে ফেমানি। যে যা আগলো সরে মুরুগ লইয়া আয়, বুঝছস নি? মাইনষে যদি ধরি দেইন, তাইলে পিটা খাইমু। ও পিটা খাইমু নি? পিটা খাইমু নি? ও বা, তে আমারে ধরি লাগলো বাবা, নুন করে না আনতে, কিতা কিতা তুমি পিটা দিবায়? আমারে কইলে অইলো। যাও রে, দুখ জানে ওলান কররে গিয়া। তোমারও জানে কররে খাইতায় পিটা, শুশু নন্দুর বা কাঙ্গাল, কাঙ্গাল, কাঙ্গাল। ও বাবা রে পুত রে, আল্লাহর বাস আইয়া চিল্লাইতা, বুঝছস নি? মুরুগটা গেল গিয়া, আমি তো পাও ধরলাম। ইয়া আল্লাহ, তে তাই তুই জোর দিতে গেলা, আমি তোমারে সালাম করতে পারলাম, তোর বা। কিতা করস তুই? দেখো নি, তোমারে আমি সালাম করছি, ওখন সালামি দিলাও রে ভাই, সালামি। তোরে সালামি দিমু 100 টেকা, আগে মুরুগ লইয়া যা। যাইয়াম রে বাবা, আল্লাহ, আল্লাহ, আমারে দি তুই চুরি করাইছে। ইয়ার গান হাসিম রে, সকাল যা। ওই যা, ওই যা। হেই, হেই, হেই। কিতা অইছে বা? মুরুগ নিতাম না নি? এই একটা চটকনা দিমু। অত কষ্ট করি আইছি মুরুগ না নিতাম করি নি? এই মুরুগ নি দুয়া। শুনন দুরুয়া দুর, তে তুমি আমারে এই কইয়া ডরাও কেনে? এখানে তোমার বাপ ভাই গাইব করে বাবা। এই একটা চটকনা দিমু। অত কষ্ট করি আইছি মুরুগ নিতাম না করি। কেনে? গর্ভবতী মুরুগরে অত মায়া করো কেনে? চুরি করো না। কারণ অইছে গিয়া, যদি আমরা গর্ভবতী মুরুগ যদি চুরি করি আনিয়া বারা গাঁওত বেচি দেই, তাইলে আমরা এলাকাত মুরগর সংখ্যা কমি যিবো। ইয়া আল্লাহ রে বাবা, খালি তুই চুর নায় রে বাবা, তুই মুরগি মার্কা বুদ্ধিজীবী রে বাবা, তোরে আল্লায় অত বেরেইন দিছে। এই, মুখো তালা মারিয়া মুরগর পেটো জাতা মারি দেখ, ডিম আছে নি দেখ। এ হাসিম, দেখ চাইন বালা করি ডিম ভিতরে আছে নি? ডিমটা আমি জানি না। এ, চুর, চুর, চুর। সুমি, ও বেটি সুমি। জি আব্বা। আব্বা, আছেন ভাই? আব্বা, কিছু কইতা নি? অয় গো মাই, ডাকছি তোমারে দুখান কথা কইবার লাগি। কউক্কা আব্বা, কিতা কইতা? মাই গো, তুমি ছোট থাকতে তোমার মা মারা গেছে, আর তোমার মুখের বায় চাইয়া বাবায় বিয়া করছি না। তুমি আমার ইজ্জত খান যেলা বজায় থাকে, ওইভাবে চইল্লো গো মাই। জি আচ্ছা আব্বা। তে যাও গো মাই, বাবার লাগি এক কাপ চা বানাই আনো। আচ্ছা আব্বা, দিরাম। আচ্ছা। আসসালামু আলাইকুম মেম্বার সাব। ওয়ালাইকুম আসসালাম। জাহেদ, কোনো দরকার নি বা? দরকার নি কইরা মেম্বার সাব, গাঁও সারা মুরুগ তো শেষ। শেষ মানি? ইতা কিতা কও বা? মুরুগর উপরে কুনু রোগ আইলো না কিতা? জি অয়, রোগ আইছে। রোগর নাম অইলো মনাই চুরা অ্যান্টিভাইরাস। মনাই চুরা অ্যান্টিভাইরাস? ইটা তো বুঝলাম না। আমরার গাঁওর যে মনাই চুরা, গাঁওর সব মুরুগ চুরি করা শেষ। আজকে আমার মুরুগ নিতে গিয়া আছলো। ও, মনাই চুরার কথা কইরায় নি? ইতা তো বা ডেইলি বিচার অয় তার উপরে। চুর হে একলা নায়, লগে মন্তাজ আলির ফুয়া হাসিমও। ইয়া আল্লাহ, ইতা কিতা কছ বেটা? মন্তাজ আলির ফুয়া তো ইগু সিধা, অগুরেও তার লগে রাখিয়া চুর বানার নি? তে আমি যাইগি অখন, আপনে অতার ব্যবস্থা নউক্কা। আইচ্ছা, দেখি কিতা করা যায়। আর তুমি চা খাইয়া যাও। জি না, চা খাইরাম না, যাইগি। সালাম আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। আয়। ওই যে ভাই, আমার যে ভুক লাগছে না ভাই, আমারে আগে যাইতে হবে। তুমার দরজা লাগাই গেলে, তুমি তো কইলে আমারে ভাত দিবা, তুমার বউ কই? বউ মনো করে ভাই গেছেগি বাপর বাড়ি, সকালে মাইর করতাম ওগুরে। যাইতো না রে বাবা, তুমি শুনাও দুর্গা মুরগি চুরা। এই আমরার ফুয়া বেলফুই, তে তুই আমার গেছে চুরির বিদ্যা হিকস কেনে? আমি যে আমার সরল সুজা মানুষ, বুঝছো নি? আমি টেকা রুজি করতাম করি আইছি, বুঝছো নি? আমি বিয়ার আগে ইতা চুরি চামারি ছাড়ি দিমু, তো আমার বউয়ে আর তালা মারি দিত না। ও সোনার মাই কি হুন্ডা নি তার মা? কারে কইবা মা, দুর্গা? কারে কইতাম আবার, তোরে কইরাম। দুটো শুনাও দুর্গা, তুমার বউ গেছেগি করি তুমার মাথার তার গেছেগি রে আমার। এক কাম করো, তুমার বউ ছাড়ি দেও। দূর আলা আলা মাখাল। আমার বউ কত ভালা মানুষ, ইগুরে ছাড়লে আমার অইবো কিলা? কেনে? কিতা অইছে? আমার বউরে দেখিয়া যদি আমি যদি চুরিত যাই রে, তাইলে গিয়া মুরুগ ফস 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 করি ধরতাম পারি। মুরুগ কুক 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 কয় না। আইচ্ছা রে বাবা, তে আমি যাই। যাবা তাই বার অই। সকালে 10টার সময়। অখন গেলে ভাই, গিয়া ভাত দিবা, যাই, যাই। যা, যা, যা। তারপর দেবো, যাই, যাই। মাখালর ফুরি যে গেল, অখন জানো অলান কররে। যাই চাইন হউর বাড়ি, দেখি কিতা বিষয় আছে। যাওয়া সুলতান, ই মুরুগ লইয়া কই যাও? আর মাতইন না জানো, মেম্বার সাব। মনাই চুরার দুঃখে মুরুগ আছলো 10টা, চুরি করতে করতে এক ছাও বাচ্চা রইছে, ওগু যাইয়ার বেচাত অখন। মুরগি চুরা মনার লাগি অনে গাঁত মুরুগ ফালাউ কঠিন অই গেছেগি। তুমরা ফুয়াইন্তে একদিন ধরতা পারবায় নি এরে? দেখলে তো মেম্বার সাব তারে ধরতাম। কুন সময় চুরি করে আমরা নিজেউ দেখি না। অখন তার ডরে সারা গাউর মানষে মুরুগ বেচিলিরা। আগে হুনতাম হিয়ালের ডরে মানষে মুরুগ ফালতা না। অনে হুনরাম মনাই চুরার ডরে মানষে মুরুগ ফালা বাদ দিলাইছে, হে? ওগুর একটা বিহিত করউক্কা। বিহিত তো করই লাগবো, নাইলে তো গাউর কুনু মুরুগই থাকতো নায়। আর মুরুগ যদি না থাকে, তাইলে মুরুগের কুনু অস্তিত্বই থাকতো নায়। ঠিক কথা কইছইন মেম্বার সাব। তুমরা চউখ রাখিও, আমি তার একটা ব্যবস্থা কররাম। যাও কই দিতে। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। যাইতাম নানার বাড়ি, ভুলতে না পারি। ভুল থাকতে যাইতাম নানার বাড়ি। মাইয়ে কত মায়া করতা, বড় মজা কিনিয়া দিতা, হুনিয়া যাইতাম দৌড়ি ঘন্টার। হ্যাঁ? ও মন্তাজ, খাড়াও চাই। কিতা বেটা যায়, কুনতা দরকার নি? দরকার আছে দেখি তো বা খাড়া করলাম। তুমারে দেখিয়া রে ফুত চাচায় গানর ছন্দও ভুলি গেছি। কও চাইন তুমার কিতা দরকার? ওবা চাচা, তুমি তো যে বালা মানুষ ওবা, আর তুমার ফুয়া আব্দুল হাসিম, ছি, ছি, ছি। আমার ফুয়া আব্দুল হাসিম, ছি, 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 ছি। ও বেটা ফুত, কিতা করছে আমার ফুয়ায়? আমারে একটু খুলিয়া কও চাই। তুমার ফুয়া হাসিম মুরগি চুরা মনাইর লগে চুরি করের। হ্যাঁ? ইতা কিতা কস? আমার ফলুয়ান বংশর মাঝে কুনুগু চুর নাই। এ বেটা, কার বাড়ি চুরি করছে রে? আমার বাড়িত বা মুরুগ চুরি করাত আইছলো, পারছে না। ইতা কিতা কস বেটা? আমার আরুয়া সহজ সরল ফুয়ারে দি মনাইয়ে ওতা করার নি, চুরি? অয় বা। আমি তো রে বাবা ইতা কিচ্ছু জানি না, বুঝছস নি? তারে দিছলাম রাজমিস্ত্রির কামো লাগাইয়া, আমারে মালিকে কয় হে বুলে খালি বাগা মারি যায়গি। ও, অখন বুঝলাম বাফরা ফুয়া কিতার লাগি বাগা মারে। হুনো বা, ফুয়ারে সতর্ক করো, মনাইর গেছ থাকি হরাই আনো, নাইলে চুর অই যিবো, বুঝছো নি? অয় রে বাবা, অয়, অয়, আমি আইজ বাড়িত যাইরাম। দেখবে নে ফুয়ারে কিতা করি। আমার বংশ বুনিয়াদর মাঝে কুনুগু ইলা চুর আছিল না, বাফরা ফুয়ারে যে আমি অউ বাড়িত যাইরাম। মাইজি, ও মাইজি। কিতা রে? তুই থাকস কই? তোর বাফে সারা গাঁও তোরে তুকাইয়া পাইরা না। কামো আছলাম গো মাই, কামো, কাম ছাড়া তো কেউ ভাত দিতো নায়। কামো আছলে? মেস্তরি নু তোরে তুকাইয়া গেল আইয়া, তুই বুলে কামো গেছস না? ইয়া আল্লা গো মাই গো, বেইমান রে গো। আইচ্ছা রে হাসিম, হাছা করি মাইরে এখান কথা ক চাইন, তুই কিতার কাম করছস? চুরিত আছলাম গো, না না, থুক্কু থুক্কু, চুর পুলিশ খেলাইছি গো, চুর পুলিশ, চুর পুলিশ। এই বাগনা ফুয়া, কিতার চুর পুলিশ রে? তুই নু মনাই চুরার লগে চুরিত আছলে, আমার ইজ্জত মারের গো বাতেশা। ও মাইজি, দেখছো নি, দেখছো নি? বাবারে পুলিশে কেনে দৌড়ায়, কেনে দৌড়ায়, কিতা করছো তুমি? আমার ফুয়া মুরগি চুর, অউ অতার লাগি আমারে পুলিশে দৌড়ায়। ও মাইজি, ও হুনছো নি গো, বেটার আরো ফুয়া আছে গো মাই, এগু বুলে চুর, এর লাগি তো বেটারে পুলিশে দৌড়ায়। এই শিয়ানা ফুয়া, চুপ, চুপ কর হারামজাদা। ও হুনছো নি, ও মাইজি? এরে, তুমি কিতা থাকি কিতা মাতরায়? আমি তো কুন্তাও বুঝরাম না। তুই আর কিতা বুঝতে গো? তোর ফুয়ায় মুরগি চুরা মনাইর লগে গিয়া চুরি করে, আস্তা গাঁও গিয়া মুরগ চুরি করে, মানষে আমার টাই বিচার দেয়। ইতা কে কইলো তোমারে আমি চুরি করছি? আমি চুরি করছি না তো, আমি খালি আতাই আতাই আইছি, টেকা 100 রুজি করছি রে বাবা। ও, তুমি টেকা 100 রুজি করছো? এরে বাফরা ফুয়া, তোমার আইডিয়াই নাই, আইজ বাবায় তোমারে কাটিলিবো। উবা, আরে দম লও। হাসিম রে ফুত, ক চাইন মাইজিরে হাছা করিয়া, তুই চুরিত গেছলে নি? সুন্দর করি কইতাম নি, হাছা কথা কইতাম নি? আমি কই গেছি না নানি, আমারে নি মনাই চুরা কইছে নানি, আমারে প্রত্যেক দিন 100 টেকা দিবো কই আমারে চুরিত নিছে কইয়া, আইজ কয়দিন ধরি আমারে দি চুরি করায়। হ্যাঁ, দেখছো নি? আমার ফুয়ার কুনু দুষ নাই, আমার ফুয়া আরুয়ায় ইতা বুঝে নি? সরল কইয়া কইয়া গো বাতেশা, বুঝছস নি, আমার মান ইজ্জত মারের। এই ভাই, আইজ তোরে আমি, ওই তোরে, মারে না। এই, হরি যা, হরি যা, আমার কান্দা থাকি হরি যা। এই, কিতা কররায়, বালা আছো নি? রাগ করি দেখি ঘর দরজার তালা মারি আইলায়। একটা কথা জানো নি, জামাইর হুকুম ছাড়া কিন্তু বউ বেটিন বারে বারানি ঠিক না। চুরার ঘরর চুরা, মুরগি চুরা। আমি না করছি না নি, আমরার বাড়ি সিটে খাইতে না আওয়ার লাগি? হ্যাঁ, আমি ইখানো আইতাম না তে কই আইতাম? আমার চাইরটা না, পাঁচটা না, এই একটা হউর বাড়ি, ইখানো তো আমার আওয়াউ লাগবো। বউ যেহেতু ইখানো আইছইন। এরে, এখনো কিন্তু বালা মতো কইরাম, চুপচাপ বাড়ি থাকি বারে যাওগি, নাইলে বড় অসুবিধা অইবো। অয়, বাড়িত যাইমুগি, তুমি আইও, বুঝছো নি? আমি আবার তোমারে ছাড়া যাইতাম না। এরে হুনো, তুমি যদি চুরি বাদ দেও, তো আমি তোমার বাড়ি যাইমু, নাইলে আমি আর যাওয়াত নাই গো সোনা। কিতা বেটা, দামান বেটা, বালা নি? আসসালামু আলাইকুম আব্বা। আলহামদুলিল্লাহ, বালা আছি। আপনে বালা নি? অয় দেখো, আলহামদুলিল্লাহ। আব্বা, এনরে কও ইখান থাকি যাইতাগি। তানরে দেখিয়া তো আমার শরীলে বিষ বিষ করের। অউ দেখছো নি আব্বা, তাই কিলান আমারে অপমান করে। আমি সুনামধন্য আদর্শবান একজন চুর। আমি চুর অইলেও আব্বা, আমার কিন্তু নাম সুনাম আছে। সব মানষে আমারে এক নামে চিনে, মনাই চুরা। অয় আব্বা, আস্তা গাঁওর মানষে আমারেও এক নামে চিনে, মনাই চুরার বউ। আব্বা, এনরে কও আমার চউখর সামনে থাকি যাইতাগি তাড়াতাড়ি। আচ্ছা গো মাই, রাখ, রাখ গো মাই। এরে, দেখো চুমকি, তুমি কিন্তু আব্বার সামনে আমারে আবার অপমান কররায়। আব্বা, আমি চুরির ধরা খাইলেও কিন্তু ইলান অপমান অই না। ও দামান বেটা, একবারটা চিন্তা করি দেখো রে বা, ই চুরি চারি ছাইড়া কাম কাজ নি করিয়া খাইতায় পারো। আব্বা, আমার অসুবিধা নাই কাম কাজ করিয়া খাইতে, কিন্তু দুনিয়ার সবউ তো আব্বা চুর। ও দামান বেটা, ইতা কিজাতি কথা কও বা? দুনিয়ার সব চুর অইলে তার লগে আমিও তো আরক চুর। জি অয়, আপনে চুর আব্বা, আপনে ছোট থাকতে, কউক্কা চাইন, মা বাপর টেকা চুরি করছইন না নি? মানে। হুনলায় নি আব্বা বেবাটি মাত? তানরে কইয়া দেও, আমি বাঁচিয়া থাকতে তানর ঘরো গিয়া ভাত খাইতাম নায়। অসুবিধা নাই, ভাত খাও না, সমস্যা কিতা? রুটি খাইবায়, রুটির লগে মুরগর মাংস খাইবায়, গরুর মাংস খাইবায়, এর বাদে মুড়ি খাইবায়, ফল ফ্রুট খাইবায়। দামান বেটা, এখন তুমি যাওগি, আমার ফুরির রাগ কমলে এমনে যাইবো নে। আব্বা, জি অইছে গিয়া, বাক্কা জাগা তো আইছি নি আটি আটি, একটু পানি খাইতে পারতাম, যে পানি তৃষ্ণা ধরছে। জি না, আপনার লাগি ইখানো পানি অইতো না। অউ সামনে ফুরকি আছে, অনো গিয়া ডুব দিয়া খাইয়াও। চুর অইলাম করি কিতা আব্বা, হউর বাড়ি পানিও খাইতে পারতাম না। আচ্ছা ঠিক আছে আব্বা, যাই আর কি। যাও, যাও। দেখছো নি আব্বা, কি মানুষ লইয়া আমি সংসার করি? এই, আব্বা। এ, তুমি আবার আইছো কেনে? আমার পেটে মুড়া মারিছে আব্বা। আমি আই গিয়া, যেখানে আব্বা গেছে। অয় মাই, যাগি গো মাই, বেটা কোথায় লইয়া যাগি গো মাই, যাগি। আর মাই গুসা অইস না, যাগি বেটা, যা গো মাই, যা। আল্লাহ মালিক, আল্লাহ আমার ফুরিরে দামানরে মিলাই রাখউক্কা। সুমি, ও সুমি, আমি আফজল। ও সোনার মাই গো, আজকে আসমানর চান কুনবায় উঠলো? তুমি দেখি আমরার বাড়ি। আইলাম তোমারে দেখা। তুমি কেনে আইতায় আমারে দেখা? তুমি নু আমারে বালা পাও না। সব কথা বলে না হৃদয়, কিছু কথা বুঝে নিতে হয়। ও সোনার মাই গো, ইতা ডায়লগ কই থাকি হিকলায়? সিনেমা দেখি দেখি হিকছি। তে সিনেমা দেখি ইখান হিকছো না নি? আমি তোমাকে ভালোবাসি, I love you। ও লাভ ইউ ওয়ালা গো, তোমার লাভ ইউ ফুকরিত ভিজাইয়া থও। আগে কও চাচা কই? এ, আব্বা তো ইউনিয়নো। ও, তে যাই আর কি, আমি চাচার গেছে আইছলাম। এরে খাড়াও। ও সোনার মাই গো, দেখলায় নি মতলবি? তার মানে তুমি আব্বার কান্দাত দরকারে আইছো, আমার কান্দাত নায়। তান লগে দরকার, তান গেছে আইছি, তোমার গেছে আইয়া কিতা করতাম? ও আফজল, অত সময় যে মিঠা মিঠা মাত মাতলা, এখন টেঙ্গা টেঙ্গা মাতো কেনে? আমি টেঙ্গাউ, আগে তোমারে ফাম দিছি, চাচার খবর লইতাম করি। আস্তা একটা নিমক হারাম। জি অয়, আমি নিমক হারাম। যাই আর কি। আচ্ছা, হুনো, তে কিছু খাইয়া যাও। আমার খানি তুমিও খাইলাইও। ও মন্তাজ ভাই, কিতা কররায়, বালা নি ভাই? ও মন্তাজ ভাই, কিতা কররায়, বালা নি? বালা থাকবার দিলো নি তুমার দামান্দে? কেনে রে ও ভাই, নয়া করি আবার কিতা করলা আমার দামান্দে? কিতা করছে হুনতায় নি, না হুনিয়া ভাব ধররায়? অউ যে তুমার দামান মনাই, চুরর ঘরর চুরে, আমার সহজ সরল ফুয়াগুতারে নিয়া মুরুগ চুরি করার, অতা কওছাইন ঠিক নি রে বা ভাই? আমি রে বা ভাই বড় শরমো পড়ি গেছি। ই বেটার গেছে আমার ফুড়িগুতা বিয়া দিয়া ইজ্জত সম্মান যা আছিল সবতা শেষ রে বা ভাই। ফুড়ি ভাতিজি মাইনষে বিয়া দিতে অইলে আস্তা গাঁওর মানুষ যাচাই করে, দেখিয়া শুনিয়া দেয়। ইগুর মুখেদি চাইতেও তো লাগে চুরর ঘরর চুর, এরপরে আস্তা গাঁওর মাইনষে জানে মুরগি চুরা মনাই। ভাই রে বা, এগু ফুড়ি বাপর মাথার উপরে থাকলে মাথা ঠিক থাকে না। অউ খোঁজ খবর বালা করি নিতাম পারছি না রে বা ভাই। ও, এ তুই সময় হুশো আছলায় না, হুশো আজাব অইছিল। বেহুশর মারিয়ে কিতা করতো কুনটাউ মাথায় ধরছে না। আস্তা গাঁওর মাইনষে জানে অইগু মুরগি চুরা, বুঝছো না কিগু বালা মানুষ আর কিগু চুরা। অখন যাইতায় কই? ও যাইতাম অউ আমজাদ মেম্বারর বাড়ি, বুঝছো নি? কেনে অউ চুরর ঘরর চুর মনাইয়ে আমার ফুয়াগুতারে লগে বগে নিয়া চুর বানায়, অখানতা বিচার দিয়া আইতাম অইবো। অউ চুররে ধরিয়া একটু পিটার দরকার, অউ যাইরাম অউ। ওই রে ও ভাই, আমিও যাইমু তুমার লগে, আমিও একটা বিহিত দেখতাম ইটা। আও, আও, তে আর আও আমার লগে। আও, আও। অখানতা সাক্ষী দিবায়, তুমার দামান করি পরিচয় দিবা, কেনে অউ চুরর ঘরর চুর মনাইয়া। আমার মাথা ঠিক না, তুমার মাথা ঠিক না। আও, আও। আমজাদ ভাই, ও আমজাদ ভাই। কে? ও ভাই, বারই আও, আমি মন্তাজ আলী। ও, মন্তাজ আলী ভাই, লগে দেখি মতই ভাইও। কিতা ব্যাপার? ও মেম্বার, আইছলাম তো একটা বিচার লইয়া তুমার গেছে। কার বিচার বা? কে আবার মাইর করলো গাল? কেউ মাইর করছে না, মাইরের বিচার না। মাইর করছে না? তে আর কিতার বিচার বা? মুরগি চুরা মনাইর বিচার, বুঝছো নি? হে আস্তা গাঁওর মাঝে মুরুগ চুরি করে, লগে আমার সুজা সাজা ফুয়াগুতারে নিয়া চুর বানায়। ইখান তো আমারও কানো আইছে বা। মেম্বার সাব, মুরগি চুরা মনাইর গেছে আমার ফুড়িটা বিয়া দিয়া, আমার যা ইজ্জত সম্মান আছে সবতা শেষ। এর একটা বিহিত করুক আপনে। বিহিত কিতা করতাম বা? তারে চুর কইলে কয়, আমারে আতে নাতে ধরছইন নি? আতে নাতে না ধরিয়া চুর করিবা কিলা? আতে নাতে আমি ধরিয়া দিমু মেম্বার সাব, আমি নিজে সাক্ষী। আমিও লগে সাক্ষী দিমুনে আপনার। তুমি সাক্ষী দিবায় কিলা বা? তুমার তো ফুড়ির জামাই। জামাই অউক, চুর তো চুরই, আমি সাক্ষী দিমু। ওই, ওই, আমার নানি সুজা সাজা ফুয়াগুতারে নিয়া নানি চুরর চুরে চুর বানার রে বা। তারে কামো দিছলাম নানি, কাম বাগা মারিয়াউ যায়গি মুরগি চুরি। তে হুনো, আমি যেলা কইমু, অইলা কাম করতা পারবায় নি? পারমু নি মানে, পারমু ভাইসাব, কউক্কা, কিলা কিতা করা লাগে? তে আর হুনো, বিষয় অইলো গিয়া, দূর ও, বুঝি না, অত সময় থাকি এখনো আইন না কেনে? এই একটু ডাল তো রুটি, তুই একটু কিতা করস খালাইয়া? হাসিম ভাই নি, বালা আছো নি? ওই বা বালা, তুই একটু কিতা করস, একলা গুলি করস না, তোরে যদি কুন্তা খাবার বাড়িতে। না, কুন্তা খাইতো না আমারে। না খাইলে তো বালা, একটু ডাল তো রুটি। ইনো কার লাগি বার চাইরে? আফজলর অপেক্ষা কররাম হাসিম ভাই, তুমি প্রেম করতায় নি? তুই যে এখন জাত গরু নাই, বুঝছস নি? তোর শরম বরম কুন্তা নাই, বুঝছস নি? আমি তো প্রেম করি না। হাসিম ভাই, তুমি প্রেম না করলেও বালা, আর ইতা কেউরে কইও না, পারে না। তে তুমি আমারে 10 টেকা দিলাও না, তো আমি কেউর গেছে কইতাম না। আচ্ছা, আচ্ছা, দিরাম আমি। না রে বেটা, টেকা লাগতো না, ইটা আমি তোর লগে ঢং করছি। এই সুবি, তুই আমার একটা লাইন লাগাইয়া দিস না, আনে রে গো। আচ্ছা, দিমুনে। দূর হই, ইটা আমি ঢং করছি, আমি আলগা বেটা কি লগে প্রেম করতাম, প্রেম করতাম। আস্তা আড়ুয়া। হুনো। কিতা হুনতাম? আর এখন আইবার সময় হইছে রে তোমার? তে কিতা করতাম? কত কাম কাজ ফালাই আইছি। আচ্ছা, এরে হুনো, তুমি এখনো কিন্তু আমারে কিচ্ছু জানাইছো না। জানাইছি না মানে? কিতা জানাইতাম? যে এক ঢং ধরছো, জানো না নি কিতা জানাইতায়? জানানির সময় অইলে জানাইমু, তুমি অপেক্ষা করো। অপেক্ষা করতে করতে দেখবা কোনদিন আমি নিজেও নাই। কিতা করবায়? বেকারর গেছে তো আর তোমার বাপে বিয়া দিতা নায়, চাকরি তো একটা লওয়া লাগবো। অখন যেখান করার তোমার বাপে। মনাই, তোমার খেয়াল কিতা আমারে কও? চাইলে আমি আস্তা গাঁওর মানুষ ডাকাইতাম পারতাম, কিন্তু না ডাকাইয়া তোমার গার্জিয়ানরে আমি ডাকাইছি। আমি তো কুন্তা বুঝলাম না, কিতা কইতা চাইরা আপনে আমারে বুঝাইয়া কউক্কা। বুঝাইয়া কইলে রে বাবা, তোমারে বানাইয়া কইমু। তুমি গাঁওর মাঝে যে চুরি চামারি লাগাইছো। হে? আমি চুরি করছি? কিতা চুরি করছি? কুন জাগাত চুরি করছি? প্রমাণ দেউক্কা। হাসিম কই বেটা, তুই অবায় আছাইন। কিতা অইলো নন্দুরুগা? কিতা লাগি ডাকলো গো? এই কাপস কেনে, জাগাত উবা। ওই লোকই তোমার সাক্ষী। তুমি চুরি কররায় কররায়, এর মাঝে আরো সহজ সরল ফুয়ারে তুমি চুর বানাইরায়। কিতা রে হাসিম, আমি কিতা তোরে দি কুনুদিন চুরি করাইছি নি? হাছা কথা কইস না, কছাই। এই, করাইছস না নি আমারে, অতা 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 চুরি করাইছস, মুরগি চুরি করাইছস, ও যায় তার বাড়ি 3 দিন পাঠাইছস, 4 নম্বর দিন গিয়া চুরি করছি, ও অখন জাদু জানি নি রে, একটু নন্দুর বানাইলি, আমি বাড়িত গাইল উঠছি, মাইর খাইছি, আমারে মারিয়া লই এই চুরি নো। হুনছইন নি মেম্বার সাব, আমার সহজ সরল ফুয়ায় কুনুদিন মিছা মাতে না, এরে কঠিন একটা শাস্তি দেউক্কা। ও বা মতই ভাই, মনাইর তো কুনু গার্জিয়ান নাই, তুমি তার হউর, মানে তুমি ডিসিশন দেও, কিতা করতে অইবো। আমার এখান কথা। কিতা কথা? কওছাইন হুনি। আমার ফুড়িয়ে আর আমি তারে কতবার বুঝাইছি, এই চুরিটা ছাড় রে বাবা, আমরার কথা হুনছে না। এখন আমি নিয়ত মানছি আপনার, আমার ফুড়িরে আমার বাড়িত নিমু। হুনছস নি রে মনাই, তোর চুরির কারণে তোর হউরে তান ফুড়ি তোর ঘরে আর রাখতা না। অনে তুই ক কিতা করতে? আল্লায় আত দিছইন, ফাও দিছইন, কাম কইরা খাইবার লাগি, চুরি করবার লাগি নায়। মেম্বার সাব, আমি না বুঝিয়া ভুল করিলছি, আমারে আল্লার ওয়াস্তে মাফ করি দিবা। আমি সবর সামনে কথা দিলাম, আর জীবন জিন্দেগি চুরি চামারি করতাম না, কাম করি ভাত খাইমু। আমারেও মাফ করি দিলাম, আমি চুর আছলাম না, আমি বেটা রাজমিস্ত্রি জুগালি আছলাম, বুঝছো নি? আমারে বুদ্ধি দিয়া চুরি করাইছে, আমি আর জীবনে চুরি করতাম না। আর বাবারে কও, আমারে বাড়িত নিয়া মারতা না। মেম্বার সাব, কিতা করতা? ও বা, তারা যেবলা তারার ভুল বুঝিলিছে, মানে তারারে আরেকটা সুযোগ দেওয়া দরকার। যদি আর করে, তাইলে আমরা সমস্ত গাঁও লইয়া বই। ওই, ওই, তে আর এক কাম করি, দেউক্কা সুযোগ, আর আমার চুরা ফুয়ায় আর করবে নি চুরি? জীবনে করতাম না, কইলাম না, তুমি বাড়িত আমারে মারিও না রে। আর মারতাম না, যেহেতু হে তার ভুল স্বীকার করতে পারছে, মেম্বার সাব, তে আর অখন উঠি যাই না কিতা? ওই, উঠি যাই। ওই।